Amò, barbér. Voilà, buongiorno a tutti. Ciao, ciao, sì. No, però sì. Barbér. Alura che te gh'é de dà la precedenza. Sì, sì, perché a gh'ó... come vuoi. A gh'ó öna girada de fà a Roma con öna bèla compagnia. Senta, che l'è portata una brutta pulizia perché mi scappa come. A te, a gh'ó de 'ndà a fà, no? È la figlia de maiata, io. A gh'ó de 'ndà a fà öna girada con öna compagnia, vó a Roma. A Roma, sì. E possibilmente vó a èd ol Papa in Ungheria. Poi comincia a mangià, va a girà, che girà. Alura, mètet... E te, te me tèet zó i caèi, ma al bacio, eh? Alura, te... Però te ndógne ü. No, la mia faccio a me, eh. Dai. Mètet a sö, grazie, ma te, dai. Papa, te 'l vedré grand issé. Ma no, te proprio, comincia a teà zó i caèi a me prima. No, sta la forma. Ecco, vai. No, 'l va a Roma, ma te Papa, veco teà zó i caèi, 'l va a Roma, ol Papa, dopo 15 dé 'l rìa amò 'n del mé negòsse. Uè, buongiorno a tutti. Oh, ciao, tornato, ciao. Come a tutti, só ché de per me? Va bene, insomma, buongiorno a tutti, l'abitudine che abbiamo. Oh, come l'è andada a Roma? Oh, no, 'ndada, parla mia. Te dighe che de chi mangià, de chi bìv. No, beh, te la mia me mangiava. Anche ol vi bianch di Castelli Romani, no? Te dico. Bèle girade, töt. E proprio l'è capitada l'ocasiù de 'ndà, ecco, ol Papa. Ma te ol Papa te 'l vedré grand issé, te. Ma va, c'era gente, te, perché chi transène lé, l'è bèl, no? Transène? Ecco, dopo 'l gira un po' de una banda, un po' de l'ótra. Sì. Ol Papa, e l'ótra sera, me l'è stà proprio lé, no? Ma 'l Papa te 'l vedré grand issé. L'è passà de nàcc, l'è passà de dré, e pò dopo 'l s'è proprio fermà lé de dré de me. A te, a fà? E pò 'l m'à metìt öna mà söl có. Ol Papa? Certo! 'L t'à dìt vergót? Ora, ora, me 'l m'à dìt: chèl cretino che ti dà di te!